Piyali, panolti, notoca 12 Coatl Miguel. Buenas. Me llamo 12 Serpiente Miguel. Quenin cateh noyolicnihuan? ¿Cómo están, hermanos de corazón? ¿Ya miraron la película del Batman Azteca? Está dos tripas, corazón y bofe. You already watched the movie? The Aztec Batman is a good movie. Anyways, ahí les va un rezo para Tezcatlipoca y el bienestar. Tezcatlipoca and personal well-being. If you watch the movie, you recognize some of these Nahuatl. Si miran la película, van a reconocer un poquito de náhuatl. Ocupamos más de esas. We need more of those. Tlacatle, totecoe, Tloque Nahuaque, Ipalnemohuani, Yohualli, Ehecatl, totecoe, Titlacahuan, Yaotzin. A ca nelle axcan, mixpantzinco ninoquetza, mixpantzinco nahci, in titloque, in tinahuaque. Cententica, ac cencamatica nimitznotza, nimitztzahtzilia, in ica, in ipampa in cuitlapilli, in atlapalli, in nentlacatl, in ahquimatinemi, in nennemi, in nencochi, in nenmehua, in quinenquixtia in motlacatzin, in moyohualtzin. A ca ticmocuilia, ticmocaquitia, a ca tlaciyahui, a ca tlaihiyohuia in macehualli, ompa onquiztinemi in tlalticpac, en la tierra. Timottah, ahí nos estamos mirando.